আজি হামার ঘর যেনংতি সাগলা নাধিছে, মরচিন দিয়েনে একদম যেনংতি ঝাল। আজি বাহার সে খরাক পানি খাও কেরে নিম। ওকে ছুয়াছি। সগারে বউ অনঙে গে, কি কহবো? হামার বউলা কি কাম করেছে? হামার বউলা অনঙে, যায় নিন্দা উঠিল, আয়না, কাকই, মোবাইল। ওই লড়সা। আজিকাল কোনটা থেকে কাম করেছে? সকালে লাখা লাখা। কি কহবো বা, সগারে বউলা খালা। মোর বউলা যেন হইছে আলা, আর শাশুড়িলাক বেশি করে সাতাছে আর। এই তো তোমার সগারে বউলা খালা খাতি। খাবা মেনাবে এক কিসিম, নান্দে রাখবে তোমাকে এক কিসিম। হ্যাঁ। খাবো তে খা, নি খাবো তে না খা। খাবো তে খা, বুড়ি, নি খাবো তে না খা। মুই তো আরো বেটা বেহাও কে দেখে না, মুই হদিরে পড়িস। বউলার ঘাটা পাছাল খুবে বলেছন, বেটিলার ঘাটা পাছাল কিয়া নি বলেছন? তোমারও তো বেটি ছে, যদি তোমার বেটিলার শাশুড়ি এনং করে ঘাটা পাছাল যদি বললে, কি তোমার বেটিলার শাশুড়িলাক দেখবে? যেন আপনার বেটি, অনং পরার বেটি। তোমা যে এনং করে ঘাটার পাছাল করে বেড়াছন, তোমার বউলা যদি শুনিলে, ঠিকে না কবে মোর শাশুড়ি খারাপ। ইলা কথা তোমাক বললে, তোমা তো কবেন কি বউরাই খারাপ। আখির গলতি তো তোমায় করেছন। ওইলা ঘরের বেবার ঘরতে রাখা হবে, লোকলাক শুনায় কি ফায়দা? শাশুড়ির মর্ম যদি বউ বুঝে, আর বউয়ের মর্ম যদি শাশুড়ি বুঝে, তো উড়া উড়া করেই যাওয়া যায়। কথাটা তো ঠিকে কলো মাই। মানে, হামা বুড়িলা যদি বউলাক বেটির লাখাতি যদি মানি, তে ঘরত মানে ঝগড়া নি হবে। ইলা কথা হামা বুড়িলাই নি বুঝেছি। লো, গপ করলে গপে হবে মাই, বেলাটা চলি যাছে, চলো ঘর।